ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱮᱥ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟ? ᱟᱨ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱥᱩᱞ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱴᱮᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ये डीएनए का करवा रहे हैं, अब क्या करेंगे? माँ बाप को थोड़ा होना चाहिए। ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱱ ᱩᱥᱩᱞ ᱜᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ? ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚᱵᱤᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱩᱞ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱵᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱮᱫ ᱵᱤᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱨᱟᱡᱚᱢ ᱜᱚᱴᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱟᱸᱜᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱨᱮ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱵᱤᱱ ᱞᱳᱰ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱤᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱫᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱤᱱ ᱟᱛᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱪᱮ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱩᱜᱩᱲ ᱛᱮᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱵᱤᱱᱟ? ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱲᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱟᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱳ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱮ ᱪᱟᱞ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱫᱟᱨ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱹᱵᱤᱱ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱪᱟᱯᱟᱞ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱹᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ? ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱭᱟ? ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱭᱟ ᱛᱚ? ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱯᱟᱲᱟᱣᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱪᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ? ᱡᱟᱦᱳ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤᱭᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱳ, ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱡᱟᱦᱳ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱴ ᱵᱤᱱ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱩᱜᱤ ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱤᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱚ ᱵᱟᱝ, ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱟᱛᱮ ᱵᱤᱱ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱮ? ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱪᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱵᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱠᱮᱢᱨᱟᱢᱮᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱚᱯᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱞᱤᱧ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱥᱚᱲᱮ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱞᱟᱜᱽᱬᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱴ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱩᱥᱩᱞ ᱠᱩᱲᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱮ ᱜᱩᱱᱟᱹ ᱩᱥᱩᱞ ᱠᱩᱲᱤ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱮᱭᱟᱨ ᱟᱭᱨᱚᱱ᱾ ᱩᱥᱩᱞ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱫᱚ ᱩᱵ ᱠᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱞᱮᱱ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱩᱥᱩᱞ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱥᱩᱞ ᱢᱟᱞᱮ ᱩᱥᱩᱞ ᱠᱮᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱚᱛᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱩᱰᱤᱧᱟᱜ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱩᱞᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱚᱯᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱟᱥᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱮᱥ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟ? ᱟᱨ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱥᱩᱞ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱴ ᱠᱷᱚᱱ, ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱴᱮᱢ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ डीएनए का करवा रहे हैं, अब क्या करेंगे? माँ बाप को थोड़ा होना चाहिए। ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱤᱱ ᱩᱥᱩᱞ ᱜᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ? ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚᱵᱤᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱩᱞ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱵᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ माँ, ये गांडू क्या पता है? ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱞᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱨᱢᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱟᱢᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱪᱟᱯᱟᱞ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱝᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱩᱞᱤ ᱧᱚᱜᱤᱱ᱾ ᱠᱩᱞᱤ ᱧᱚᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝ, ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱯᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱟᱦᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱛᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱪᱟᱯᱟᱞ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱹᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ? ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱭᱟ? ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱤᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱭᱟ ᱛᱚ? ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ ᱯᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱡᱚᱨ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱪᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ? ᱡᱟᱦᱳ, ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤᱭᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱩᱦᱩᱠ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱳ, ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱡᱟᱦᱳ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱴ ᱵᱤᱱ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱩᱜᱤ ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱤᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ